Bondzor, minà! Sei tornà hé, lo vouhtro Prosper, lo trator ver. Donca, vo recordade aioù n'avèn sovravo la conquia lo co passà? N'avèn prejà d'in curtì aioù ié sivo de melanzane que chiapolavon to lo dzor, na tumatica que diave: «Que stufia!», in bachèt ver lon lon lon, que can sofiave lo ven, dancholave de hé e de lai. Vulide savè come contenive la conquia? Alèn vère. Monsieur, y a-te de reiste? Y a mandà la tumatica. Gnun y a respondìe. Monsieur, te me sentè pa? Y at contenevà la tumatica en prejèn pié for. Paé hidrò lo bachèt vert y at piéiasse en poca. Ma te me vèi gnanca! Y a deuje la tumatica totta nervaie. Lo bachèt vert y a drihiasse e y at avichià la pichioda tatouille drèt enti zuèi. Ihte te, pichioda tumatica, que y è de prejà? T'à pa manca de braì, sei pa chor, y è sentesso bien en visa. Se te vut que te sentisso de pié, que te veiasso de pié, pichioda tumatichetta, t'à pa a fae d'atro que crèste e vignì pié grossa. La pichioda tumatica y a vignà co pié rossa e si vezà totta que fricahiave. Pichioda a mé? Te duo zo, pichioda! Omoin sei pa entordoaie e bega come te. E poué, zo, sei oco pichioda, ma sei a tumatica bella pia e rionda. Per ouèi la conquia fenè paé. Aia y è l'oua de fae le attivité. Vulide savè come contenive? No vèien in atro co. Ciao, minà! Salut da Prosper!